Angu-angu, dangu riki mata bai eti na bata patua mangarangi angu, rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi hana pulu i Miri, mata tamayamu. Do Miri Ala Ama ma ninggau la majangga, na Miri buha manyaka la patingirungu na pulu pia kali panaumu, matawa ko lutundaki pera mau aru kama, nudangu nangamu matuamu, la tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu, makarai kau. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Karitu. Na pulu na padihanda la rehi na iya na welingu la buku wasiat. Na pingina, na pahilungu la hori hada dangu pangadangu. 2 Lii Ndai, na kawuku 34 la mata 20 lupa la mata 33. Na pamanginjur na, jadu yaka la mata 33. Da marapu, da ma palam eti, da maninja la pangia-pangia la ngaba tau Israeli, mbu ndabada na palajar wa paraina i hanganji Yuhia. Na parahayana na tau paparetana la palumunya i Miri Alada da bokuda mangilu. Ba talanga lurina pa i Yuhia, padaingu tutur mana na rakyatu lai Miri. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nda ia ningua luri hada, luri mapahilungu, yaka nda ningu madu pahilungu la nimbihuna la wikina na tau. Kanadu, na luri ni manunya la papuinunda a atu dangu anda la kalibaru. La kurungu. Beri hau kalibaru kudu ya, yaka ninja la manjaku, na manjaku ya na kuru kalibaru. La dalu pakapipi nai Yuhia, maramba la panjaru Yahudi. Na ngalangu patandanya rukuna na pahilungu hori hada dangu pangadangu. Ba beri hau anda ya, la pairungandi na panjaru na pakapipi. Na pahilungu hori hada ndia ya ba na pakiringu welingu la wikina lupa la kaluakana. Bada na hau dangu daka, da tau Yahudi dangu na panjaru Israeli la paunjakna na mawuh tau. Na huratu uku pabanjalu nai Muha, nda ia ayapa na manjadi ngarangia luri. Jadu yaka hi nda uku kambanga ya, na hori hada luri. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Nu, padahilu parakangu, papahada beli ya na Uma Ala. Na hunggu belinya na uku parai nai Yuhia. La puli lai Yuhia hi na patakanya. Na ngarangiana hi da ngalangu papahilu la hori hada mapadeningu. Ia yaka da tau Yahudi, yaka da kabeli la paluri nunju ya na uku nai Muha. Yana ya na palaku nai Yuhia, na luri parahaya dangu da huratu uku ia ya. Na maluanda la ngarangia luri na matanji. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La da luri panggolunda, la rehi yana. Ia mbuhangu budi, ba ta mangunya na luri hada pangadangu, na matanji, na maluahangu, welingu la wikinda. Yaka ni manudu ba ta luri parahaya lai Miri. Ia ma yaka na mangalangu la paluandata la hori hada na mapadeningu. Yaka tunanu, lupa mudu kabut. Ba ta pamukarungu la paluri wanya na hori hada na matanji, na mapadeningu, pakiringu welingu la wikinda lupa la kaluakada. Lupang ba ta payia mangu la tau hawiangu. Matawa ka ta luri wanya na pulungu dangu ka ta parahaya manu lai Miri. Ba jia ya na maparunda hi ta ngalangu la paluri patutungu la huri hada mapadeningu. Amin. Malu tamaya. Hala manyaka Miri la patingirungu na pulu pia kali panaungumu, mata arua na pulu pia kali panaungu yana. Na maputu urlo na lima malu kama, la taluri na pawamu la tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, hupuna la ia na pulu na padihanda la rehi na yana. Ambu marombadu la pa like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana. La angu mbuhanda mbu ndabada ka na tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marenga pandulangu la dalu ba ta bua baru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangolungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.